Поздравляем с днём рождения! Ура! Со тадзи кыпыда панссьӧ талунъя тренировка. Чолӧмалӧны сьӧлӧмсянь нималана лызьӧн котралысь Раиса Сметанинаӧс. Тренируйтӧ тайӧ лыжникъясӧс буретш Сметаниналӧн вокыс Фёдор. 60-ӧд воясын найӧ ӧтвыв сувтісны лызьӧ вылӧ, ӧтвыв тренируйтчисны. В детстве как, ну, как мальчишка. Шустрая. Ичӧт дырйи сійӧ зонка кодь вӧлі, сэтшӧм сюсь, тэрыб. Ми олім интернатын, ӧд бать-мам пыр тундраын вӧліны. Декабрсянь мартӧдз ми олім интернатын. Фёдор Сметанин содтӧ: Раиса чойыс дзик мамыс кодь, сэтшӧм жӧ шань, абу уна сёрнитысь, стрӧг. Но дзик быд спортсмен сійӧс пыдди пуктӧ. Ставныс тӧдӧны сылысь шедӧдӧмъяс. Быд во Комиын нуӧдӧны Сметанина призъяс вылӧ ордйысьӧмъяс. Тайӧ чемпионатыс петкӧдлӧ став спортшколаяслысь дасьлун. Очень много участников, которые здесь участвовали на этих соревнованиях, стали... Уна участник, коді петкӧдчыліс тайӧ ордйысьӧмын, лоины чемпионӧн, олимпийскӧй либӧ мирса чемпионӧн. Юлия Белорукова, ӧні Юлия Ступак, Вероника Степанова, Непряева. Найӧ ставныс тані петкӧдчылісны. И ӧнія челядьлӧн эм мый кутны тӧд вылын, кодӧс босьтны пример пыдди. 1974-ӧд во. Раиса Сметанина СССР-лӧн аньяслӧн сборнӧйын. Командаӧн босьтісны зарни. Кык во мысти индивидуальнӧй гонкаын Сметанина лоис чемпионӧн. Классикаӧн мунӧм видлӧны велӧдны уна спортсмен, но этшалӧн тадзи артмӧ. Так, как ходила Раиса Петровна... Кыдзи котраліс Раиса Петровна, талун татшӧмыс некод нин эз коль, Елена Вяльбе кындзи. Ме конькиӧн ветла, но пыр кӧсйи тренируйтчыштны Раиса Петровнакӧд. Тӧвся вит олимпиадаын петкӧдчысь: нёль зарни медаль, вит эзысь и ӧти бронза. А бӧръя олимпиада лоис Сметаниналы рекордӧн, сійӧ вӧлі медся верстьӧ лыжницаӧн. Раиса Петровна — легенда лыжного спорта нашей республики и всего мирового спортивного сообщества. Раиса Петровна — лызьӧн котралӧмын легенда. Сійӧс тӧдӧны мир пасьта. Ми гӧрдитчам асланым землячкаӧн. Сылӧн ним сетӧма лызьӧн котралан комплекслы. Эм сы нима музей. Ми збыль ёна гӧрдитчам, мый эм татшӧм нималана морт. Мохча грездын дзик быд морт радейтӧ жӧ Раиса Петровнаӧс. Нималана землячка вӧсна тайӧ сикт йылысь тӧдӧны страна пасьта и суйӧр сайын. А асьсӧ спортсменкаӧс унаысь корлісны сэтчӧ уджавны. Но Раиса Сметанина эз вермы эновтны чужан ин. Республика Коми для меня — это родная республика, это моя родина, я люблю её. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Северин Арпа, Роман Боровиков, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.